Salaamu aleykum derɗiraaɓe, ba on laari ɗum derɗiiko mon Abdul Hakim woowuɗo waddango on kubaruuji e dow ko laarani haala crypto-monnaie, investissement en ligne e trading. Ngam maajum to hannde a feeni laarugo vidéo am, abonne haa chaîne am, e taa woytu accingo am un pouce de like e partagego vidéo man, ngam haa nafa derɗiraaɓe men luttuɓe ɓe annda haala crypto-monnaie, investissement en ligne e trading. Ɗum opportunitéji très, très importants à ne pas rater haa jamanuuru men hannde. Ɗum wakkati man on en woni, haani en annda ko duniya wontiri, ngam heɓa en annda no en évoluirta, derɗiraaɓe. Ngam maajum hannde mi yiɗi mi présentina men opportunité wa manga haa nder opportunitéji e crypto-monnaie. Ba en laari hannde paysji ɗuuɗɗum, hannde médias sociauxji pat ɗo wolwa haala crypto-monnaie. C'est un document de travail intitulé Crypto-monnaie. La division de la prévision au ministère des Finances est formelle. L'adoption rapide et généralisée des crypto-monnaies, comme le confirme la tendance en Afrique, pose un certain nombre de défis pour le Cameroun. Ils vont essentiellement porter sur la politique budgétaire, la sécurité et les défis liés à une réglementation nationale, écrit-on dans cette division. Le préalable serait la définition de ce type nouveau de monnaie. Sur les monnaies cryptographiques, cette garantie qu'on appelle la confiance vient des fonctions de confiance que génère la cryptographie. C'est des fonctions de signature numérique, c'est des fonctions de certification numérique. Pour des monnaies fiduciaires, généralement, c'est une garantie de matière, c'est-à-dire un stock, par exemple, d'or qu'on dépose quelque part en garantie pour la valeur de sa monnaie. Au ministère des Finances, on parle d'instaurer un cadre réglementaire dans la sous-région, d'outiller le Groupe d'action contre le blanchiment d'argent en Afrique centrale et surtout la Commission de surveillance du marché financier en Afrique centrale. Puis on poursuivra par l'encadrement de la convertibilité des crypto-monnaies en francs CFA. Ce qu'on appelle la société de l'information n'est pas compatible à l'utilisation des monnaies fiduciaires. Donc, de toutes les façons, qu'on le veut, qu'on ne le veuille pas, la route et la destination, c'est les monnaies cryptographiques. La crypto-monnaie est au centre de bien de questionnements. L'urgence pour les États est connue. Donc il y a du travail à faire. Étudier, réguler, adopter. Le pas effectué par la RCA en dit long sur la portée de cette opération. Chaîneji télévision ngal a nangi pat, a hisataa nanugo haala crypto-monnaie. Woɓɓe ɗo nana mais ɓe anndaa ɗum ɗume on crypto-monnaie. Crypto-monnaie ɗo ɗum ceede on tammi sanjego, sanjita duniyaaru man warta kanje ɗe huutinirte. Ceede ko en utilisata ɗo ɗe tammi halkugo, ɗe majjan. Ba en laari paysji goɗɗi kam ma adopti ɗum déjà, ɓe fuɗɗi huutinirgo. Ba pays voisin men RCA, en laari déjà kamɓe ɓe fuɗɗi huutinirgo crypto-monnaie comme monnaie je waɗugo achatji maɓɓe, waɗa ko nandi pat. E haa en wurta en heftandi mo hoore men bo haa nasaara'en ɗo, en tawi crypto-monnaie ɗum nafan en masin, nafan Afrique. En anndi transaction en crypto-monnaie ɗon très moins cher, très rapide et très fiable et non contrôlé. Walaa mo ɗo géra crypto-monnaie, walaa mo ɗo géra. Donc ɗum kuuje on ɗo décentralisé. Bana en anndi ɗum ɗon décentralisé ngam ɗuuɗɓe anndaa ko wiyete crypto-monnaie. Haani ma mi expliqua en ɗume on ma wiyete crypto-monnaie gootel. C'est l'heure de l'info éco à présent avec Line Rifaï. Jusqu'où peut s'envoler le Bitcoin ? Ce matin, son prix vient de battre un nouveau record, plus de 35 000 $ pour un Bitcoin. Et sa hausse pourrait ne pas s'arrêter là. À long terme, la première des crypto-monnaies pourrait même atteindre les 146 000 $ le Bitcoin, selon une étude de la banque d'affaires JP Morgan. Alors, comment expliquer cet engouement pour le Bitcoin ? Peut-il concurrencer l'or comme nouvelle valeur refuge ? On fait le point avec vous, Line. Bonjour. Bonjour, Damien. D'abord, revenons un peu sur les origines du Bitcoin, le Bitcoin pour les nuls. Oui, quelques éléments de contexte. La naissance de cette crypto-monnaie, la plus importante aujourd'hui sur le marché, remonte à 2008, 31 octobre 2008. On est alors au lendemain de la faillite de la banque d'affaires Lehman Brothers, un mois et demi après. Le monde fait face à la plus grave crise financière et économique depuis celle des années 1930. Vous le constatez, il y a un recul net de la confiance dans le système financier mondial. Et c'est dans ce contexte-là que naît cette crypto-monnaie. L'objectif affiché du Bitcoin est alors d'effectuer des paiements d'une personne à une autre sans passer par un intermédiaire financier, sans passer par une institution financière. Il n'y a donc pas de banque centrale qui émet cette crypto-monnaie. À la place, il y a ce qu'on appelle une blockchain ou une chaîne de blocs. Il s'agit d'un système de registre décentralisé. On dit que ce système est décentralisé car il est présent en même temps sur des milliers d'ordinateurs qui sont connectés entre eux. C'est une sorte donc de fichier informatique qui va détenir toutes les informations sur les comptes en Bitcoin et qui va permettre de réaliser les transactions. Oui. Ngam ɗuɗɓe annda crypto-monnaie ɗo, ɗum ceede on lattiɗe numérique. Ceede lattiɗe numérique e ɗe wari haa ɗe walla en, ɗe sanja saɗirmaji ko en wontiri. En andi bana, par exemple, franc CFA, en ɗo utilisa enen ha Afrique centrale. Afrique centrale en ɗo utilisa franc CFA. Franc CFA ɗo ɗum hunde on je ɗo contrôlé. En andi nasara'en on ɗo tappa ceede man. Ha France ɓe tappata ɗe. En andi warta ha juuɗe gouvernement ji men, kamɓe bo ɓe waɗa no ɓe yiɗi. Kuje on ɗon très contrôlé. Par exemple, France hoosan tappana en ceede. Par exemple, en andi ɗum réserve on en ɗo siga ha banque centrale. Donc réserve or, en ɗo siga quantité or, ngam majum quantité man ɗo ɓe hoosa, kamɓe bo ɓe waɗira, ɓe tappina men ceede. To ɓe tappi ba 1 milliard ɗo, ɓe hoosa 500 millions kam pat ha compte maɓɓe, ɓe yerɓina men 500 millions ha budget Cameroun. E ha budget Cameroun man bo ɓe ɗo mari 2% na ko combien de pour cent fahin. En tawani ha ceede men man ɗo ko en mari kalilan. Ngam ɓe ɗo contrôla. To yotti gouvernement ji men bo, kamɓe bo ɓe ɗo contrôli ɗe, ɓe waɗa no ɓe yiɗi, ɓe frappa nombre de billets je ɓe mari haaje, ɓe utilisa, ɓe manipula duniyaaru, ɓe wartira mo ɓe yiɗi talaka, ɓe riskina mo ɓe yiɗi. Ngam majum crypto-monnaie wari sanji yaake kuje man pat. Ɗum hunde on non très décentralisé. Donc hunde on nde banque centrale contrôlata, gouvernement contrôlata. Moy pat foti mara, a maran no a mari haaje, no a yiɗi, a waɗan transaction ko 1 milliard en quelques secondes, ceede ma ha yerɓata ha duniya ɗo pat sans frontière. E bo en andi ceede man ɗo, ɗe ɗo mari valeur exacte ha duniya pat. Hande to ha Cameroun a woni, to ɓe vi ma ceede 1 bitcoin ɗo, ha duniya ɗo ha a yahi pat, to yiɗi America a woni, to yiɗi Europe a woni, ha a yahi pat ceede man ɗo ɗe fotan kal, sanji man fotan kal. Yatake kaye ngam ha Cameroun, ha Afrique a woni, ceede man sey ɗe ɓusta, to a yahi Amérique ɗe ɓedda. Donc ceede on je ɗo décentralisé, ɗo mari équilibre partout ha duniya ha a yahi. E bo transaction ko dala noy a yiɗi a yerɓan, wala mo yotti andugo, wala mo yotti ma ƴamugo ko waɗi a yerɓi. E bo ɗum kuje on te ɗon contrôlé par des blockchains, ɗum machine ji, ordinateur ji, algorithme ji on ɗo géra ɗum. Na goɗɗo sakko en wiyani on, hande ɓe ƴaman inde ma, wayne an ɗo a yerɓi ceede 1 milliard ɗo, ha toy ɗe wurti, ɓe nanga ma feere ma, ɓe nyama ceede man, ɓe nyama ma neɗɗaku. Ha crypto-monnaie wala banni. Donc haani en faama vraiment ɗume on crypto-monnaie e no ɗum hutinirta, ngam ɗum avenir. Ngam majum opportunité way, ngam mi wi mi waddinan en, ɓaawo mi holla on vidéo pays ba RCA en laari, haa mi holla en, mi wanna en vidéo man en laara. Déjà gouvernement maɓɓe hoosi décision, ɓe ɗo utilisa crypto-monnaie. E Cameroun bo hoosi décision, ɓe ɗo étudia ɗum. Tata hilna mon dow lebbiji seɗɗa Cameroun adoptan crypto-monnaie, wartan en hutiniran. E en andi lesɗe men woyla ha ɗo en ɗo sakita toujours ha dow ko ɗume. Ngam majum on mi hoosi décision mi waɗan vidéo ji, mi waɗan formation ji, ngam ha mi forma en, ha mi andina en noy ɗum hutinirta, heɓa enen bo tata latta en ɗo sakiti. Tata ɗum yotta en warta enen en ɗo sakiti, bako en faama ɗum woɓɓe faami, ardi en ha dow ko ɗume. Ngam majum hani en watanami hakkilo boɗɗum ha dow chaîne am ɗo, abonné on, partagé, e on dinga bo on activa cloche de notification, heɓa on dinga recevugo vidéo ji am. Mi explica en no en watta en mara portefeuille ji men, no en watta en soodira crypto-monnaie ji, en sanjita ceede men ko en mari, en wartira en crypto-monnaie, en waɗa en yerɓa, no en yerɓirta, no en recevirta ɗo pat, kuje ko hani en anda avant le temps, ngam wakkati man hiɓɓi derɗiraaɓe. Ngam majum mi yiɗi mi yerɓe walla mon vidéo ɗo seɗɗa, laare. La monnaie officielle en Centrafrique, c'est le franc CFA, que l'on retrouve dans plusieurs pays d'Afrique. Mais les Centrafricains pourront désormais payer en crypto-monnaie avec le Bitcoin. Mercredi, le gouvernement a légalisé son usage dans le pays. La monnaie, elle est vraiment si avantageuse pour mon pays et pour les nations. Et que ça favorise encore même l'échange international ou soit nationaux. Mais derrière la légalisation du Bitcoin, les observateurs s'interrogent. Pour certains, c'est d'abord un moyen pour la Centrafrique de sortir de la zone franc qui existe depuis 1945, l'époque des colonies françaises en Afrique. Pour d'autres, l'avènement du Bitcoin en Centrafrique répond à une raison stratégique. To derɗiraaɓe, ba on laari vidéo nga on yi ɗo, ɗum RCA, on laari pays maɓɓe hande ɓe adopti crypto-monnaie Bitcoin. Donc a foti a soodira ko tomate ko maaroori, kala ko a yiɗi pat a soodiran be Bitcoin hande. To a yiɗi a yaha ko moto on a va'ata, a yoɓiran be Bitcoin. En andi pays ba Salvador faɓɓi ɓe adopti crypto-monnaie, ɓe ɗo waɗira transaction ji maɓɓe pat. En andi transaction ji ba mi wi mon be crypto-monnaie, moins de frais et très rapide, e wala bo mo ɗo contrôla ɗum, a yerɓan nombre no a mari haaje. En andi himɓeji ɗuɗɓe hande, mi ɗo laara ba ha Duwala ɗo, mi ɗo laara yaake feere himɓe maran haaje yerɓugo ceede, commerçant'en yerɓan bako to noy noy, a tawa balɗe e balɗe ɓe fotay ɓe yerɓa, hakke somme man mawni, sey ɓe yerɓa seɗɗa hawo, ɓe yerɓa seɗɗa hawo. Kanjum man ɗo, to on andi, on faami système blockchain, on faami système crypto monnaie, on wurti ɓillaji ɗo pat. Transaction ko ɗum milliard, en un clin d'œil a yerɓinan goɗɗo, o recevan ha o woni pat, quelques minutes o recevan montant no a yerɓini mo man, o waɗira haaje mako pat. To o yiɗi o retira ɗum en fiat, ceede fiduciaire je en andi, ceede memeteeɗe. To ngam majum vraiment hani en faama monde crypto monnaie, hani en anda vraiment, en développa, en anda ɗume on crypto monnaie avant le temps, ngam enen ha jiha men woyla, enen yimɓe woyla en ɗo sakiti masin dow kujeji jur. Hani en fina, hani en anda ɗum. Ngam majum abonne ha chaîne am e partage kala ko nde mi waɗan vidéo ji chaque semaine, mi explica hala crypto monnaie, mi janginan on terre à terre, de A à Z, noy crypto monnaie hutinirte. Ngam majum opportunité on ngam mi yiɗi no mi présenta mon opportunité Safir Zeniq. Ɗume on Safir Zeniq? Safir Zeniq ɗum blockchain ɓe créi, nga tammi lattugo blockchain numéro 1 ha duniya, nga tammi ɓurugo Bitcoin fu hande. E opération ji maga ɓe vi ma nga ɗo, transaction ji maga ɗon très, très rapide, wala blockchain ɓuri nga yawugo, e wala blockchain woni très moins cher ha frais dow maga. Ngam majum ɓe créi blockchain maɓɓe, ɓe créi ha ɓe créi carte bancaire Zeniq Safir. Mi wannan mon ha vidéo ɗo on laara carte man. To a ɗo mari ceede ma Safir Zeniq, to a hosan nde ha banque je a mari haaje pat, a yahan supermarché a sodira kuje ma, a waɗan no a mari haaje, a manipula ɗum no a mari haaje. Donc projet ji très, très lourd. En andi Safir Zeniq bo ɗum blockchain créa nga be sponsorisateur en maga ɗon, roi Dubai e famille Al Maktoum. Kamɓe woni ɓawo man. On laran ba on yi, mi holli no on yana ha vidéo je mi wannata mon ɗo. Donc jotta ɗo yake hani goɗɗo soda pièce ji man mara. Hani on soda pièce ji man jotta ɗo on mara. To on sodi pièce ji man jotta ɗo, ɗum moins cher bana yake ko en andino ko Bitcoin wurti. Kanga ɗo nga ɗon moins de 100 francs hande. Ɗo nduɓu, duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, to hakkila en laran Zeniq coin gotel warti peut-être 20 à 30 millions. Allahu alamu, nga ɗo mari, nga ɗo hosa ampleur non. Andi fu bana min siwoɓe actualité crypto monnaie, wala crypto monnaie tammi yottugo nga yeeso ɗo. Ngam majum laare vidéo de présentation Safir Zeniq. Welcome to this moment in time where you will be a part of history. Feel and witness something that has never been achieved before until now. Try to image what is about to happen and how your life and future generations will change. The magic, the wonder, the excitement. Welcome to Zeniq and Safir. We are on the dawn of a new era, and you are a very important part of it. Now let us change the world to make this a better place for everyone. Take back the full control of your life and the direction evolve into now and in the future forever. Provide yourself and your family with all you really deserve. Live your best life. Live life without limits and make your dreams a true reality, a true mindset, a true vision. Break the boundaries. A new future on a fantastic journey is upon us. Zeniq and Safir brings the world together as a strong and unite global network, a global unity. Inspiration is happening before our eyes. Let your mind consume the knowledge, materialize the visions, feel the reality. We are writing history today, tomorrow and forever. Zeniq and Safir are the way and the road to financial freedom, success, a platform for building greatness, building the pathways and the generation of science, technology, and the livelihood of all mankind. Zeniq and Safir will hand you the keys to unlock this new dimension. Zeniq and Safir holds the puzzle, and you are the key pieces of this future. Together we are an unstoppable force and have the power of changing the universe. Yes, the universe. Welcome to Zeniq and Safir. To derɗiraaɓe, ba on laari ha vidéo Safir Zeniq ɗo, vraiment ɗum opportunité on très, très important à ne pas rater. Ngam majum yaawe, heɓe soode hub ji mon, ngam crypto monnaie man yeeso ɗo seɗɗa on tefan soodugo une pièce on yottai, bana hande Bitcoin gotel ɗo ɗon dans les 32 millions, yaake fere ɗo ɓura 32 millions. Imagine hunde on nde ɓurayno ko 100 francs, keenya ɗo ɗon duuɓi seɗɗa tan. Wala investissement je a watta ha nder duuɓi seɗɗa a jaynita a warta milliardaire, sey crypto monnaie, derɗiraaɓe. Ngam majum opportunité Safir Zeniq, kala ko moy on mo anda no hutinirta, mate am mi explica mon noy Safir Zeniq, noy on heɓirta pièce ji Safir Zeniq mon, on soda, on mara, ngam to ɗum hoosi valeur on sippita, on nyama riba, e no on marirta compte mon Safir Zeniq ha on heɓa carte bancaire mon Safir Zeniq, on mara portefeuille mon Safir Zeniq, on frappa pièce ji mon, on utilisa ɗi no on mari haaje. Ngam majum mate yam, miɗo accina mon numéro WhatsApp am, ko nda ɗum 6 95 95 10 73. Kala mo yiɗi inscrivugo ha Safir Zeniq fu, mata mi, mi explica ɗum. Miɗo waɗa bo vidéo ji présentation Safir Zeniq chaque soir. On matatam, mi yerɓina mon par Zoom en live, miɗo waɗa ɗum. E on foti on posa mi question ji je on mari haaje, mi explica mon détail par détail no ɗum hutinirta. To derɗiraaɓe, ɗum derɗiko mon Abdoul Hakim. Ta yejjite abonugo, on partage vidéo man, e mi wannan mon vidéo ji à tout moment, ko larini hala crypto monnaie, derɗiraaɓe. To salamu alaikum, miɗo yiɗi mon. Ciao, ciao, à bientôt.